Yeˍsuˆ iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma lo ca guˇ la ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la leh, yaꞈ nyi Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ k'ai iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a gaˬ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ k'aˉ ve awˬ shiˍ leh, daꞈ ve kehˬ ve hk'aw hk'a cawˬ ve cawˇ daꞈ ve dawˇ sha gawˬ leh bon teˇ hpaˍ, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Yawˇdanˍ iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma. Iˉ kaˆ hk'oˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ moˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ cawˬ hk'a gaˬ la leh teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve a naˍ htaꞈ na e tuˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha daꞈ chehˇ a piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ maˇ naˉ ve la teˇ nyi shu ve te a te a k'o, te to ngaˬ maˇ heˆ ve mawˬ leh, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo hk'a peuˬ loꞈ e leh bon lawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ bon maˍ taˉ kuiˬ hk'aw peuˬ lo gaˬ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve, mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ lo gawˬ leh ve awˬ yanˇ yuˬ leh, teˇ haˉ taˇ hkuiˇ mvuhˇ hk'a htiˇ bon lawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aw a ciˉ nehˬ kuiˬ lo yaꞈ la leh, oˇ kaˬ lo yawˇ mui taˍ leh bon maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'aw chi lehˬ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ. Awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn maˍ piˇ taˉ kuiˬ hk'aw tehꞈ yaꞈ nyi meh piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ bon maˍ taˉ kuiˬ hk'aw pui hk'oˆ lo dawˇ nawˇ tuˬ, Octagon Church tehꞈ k'oˆ ve, hiˉ ceˬ hiˉ hpawˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ la ve, ha lehˬ laˇ, ha lehˬ jaˇ mehˍ. Nyi ma hk'aw hk'a g'a hkanˍ caˇ le. G'a hkanˍ caˇ jaˇ ve yoˬ. Bon jaˇ mehˍ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ maˬ shiˍ la ve kaꞈ, chehˇ kuiˬ chi teˇ ti chi awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo chaw mawˬ lonˉ teˇ g'aˇ shiˍ taˆ e leh awˬ hk'e bon maˍ piˇ ve awˬ ti ceˇ. Bon maˍ ve chi awˬ lawn chi awˬ maˍ htehꞈ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Lehˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ law teˇ law teh leh maˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ sheˍ law. Lehˬ daꞈ jaˇ chi teˇ hkui tiˉ k'o lehˬ bon yehˬ laiˉ maˬ te teh ve mvuhˇ nyi mvuhˇ hawˉ pawˆ nyi mvuhˇ k'aꞈ chi awˬ hk'e awˬ lawn hiˉ law maˍ ve aꞈ te leh awˬ yehˬ hkuiˉ daw hiˉ daw te leh awˬ hk'e bon yehˬ te teh ve le, ngaˬ hui teˇ maˬ kaꞈ bon lawˬ taˍ-oˬ. Chehˇ kuiˬ chi teˇ ti hpehꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ chi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ a pfuhˍ hpfuhˇ awˬ hpawehˇ choˆ teˇ maˬ le le, teˇ choˆ teˇ maˬ le le k'oꞈ-a leh, nehˬ teˇ maˬ le le k'oꞈ-a leh, hk'a dehꞈ maˍ piˇ, awˬ lawn hto maˍ piˇ, G'uiˬsha kanˉ hk'a leh hto ji piˇ, g'uiˬ laˇ mvuh laˇ k'ai piˇ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ k'oꞈ-e k'o, miˬ ha pa gaˬ k'o, teˇ nehˬ ve chaw shehˆ g'aˇ laˇ awˇ g'aˇ laˇ kuˬ hpfuhˆ-a leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ leh, teꞈ daˇ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e, ha lehˬ ha k'a te-a le. Hk'e chaw pawˆ le nawˬ ve chehˇ kuiˬ yehˬ k'oˍ shaˉ maˇ heˆ k'o, taˍ chi lehˬ awˬ te-a. Caˇ ve dawˬ ve hk'a peu-eˬ leh awˬ hk'e hpu shi tawˆ ve hk'a peu-eˬ taˍ g'uˬ yuˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Ceh awˬ bon jaˇ, chi ve kanˉ hk'a te maˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ leh mehˉ le-a, iˉ shiˍ laˇ mvuhˇmiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw leh uiˍ la kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ te leh, awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ leh laˇ maˇ heˆ leh, ca guˇ la gaˇ ve hk'aˬ htaˇ taˍ leh awˬ hk'aˇ gu-a ve le. Teˇ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw kuiˬ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, k'ai gaˇ nyi gaˇ mawˬ gaˇ jaˇ ve leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˬ hpawehˇ choˆ kanˉ te paˍ oˇ kaˬ htaˇ taˍ leh awˬ hawˉ kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ ve, aˬ to iˉ bon hk'a peu-eˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ leh, teˇ ceuˬ le le hto ji ci gaˇ leh kuˬ laˬ leh, hpu shi tawˆ leh kuˬ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ le-oˬ, teˇ pawˆ chaw hk'aˬ lo shiˍ laˬ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Hpu shi awˬ g'aˇ hk'aˬ ma tawˆ leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e ceh ceh awˬ hk'aˇ gu-a ve le, a ciˉ shiˍ gaˇ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e, ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Shaˍ lonˉ tuˬ aˉ yaˇ g'a ve shaˍ lonˉ ngaˇ g'aˇ, ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ ve shaˍ lonˉ, ngaˬ hui caˇ oˇ lonˉ teˇ g'aˇ, hk'e k'o ngaˬ hui tuˇ mvuh teˇ g'aˇ, hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ lonˉ caˬ shawˉ meuˇ shaˍ ve, hk'e k'o ngaˬ hui ta chi lehˉ ve, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ nyi, ngaˬ hui shaˍ lonˉ Anˍdrehˍ chi teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ, hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ngaˇ g'aˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ 10 g'aˇ, k'ai teˇ g'aˇ 11 g'aˇ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve peuˬ kuiˬ ve yaꞈ k'aw hpfuhˇ lehˬ, teˇ g'aˇ ve awˬ ma hpu k'ai hpfuhˇ laˬ hpfuhˇ te tiˉ teˇ g'aˇ ve 40 shehˉ toꞈ ve yoˬ le ma hpu. Hk'e k'o hk'e 10 g'aˇ k'o 400 shehˉ toꞈ taˍ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ huˉ tuˉ taˆ g'a tcuh gaˇ leh le, yawˇ hui htaꞈ teˇ kaˬ teˇ kaˬ shiˍ k'ai piˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve haˉ ve maˇ k'oˆ, Baˍnaˍkaˆ awˬ suhˍ gaˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇdanˍ suhˍ gaˬ ve maˇ k'oˆ leh teˇ kaˬ le le ngaˬ hui Peˍtraˍ teˇ kaꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ hui tuˉ k'o, caˇ liꞈ awˬ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ Sunday school henˇ jaw ve ceh liˇ leh ngaˬ hui chi ma ma kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ peuˬ le. K'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ mawˬ leh hk'a peu-eˬ shiˍ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpu shi tawˆ leh peuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui te maˇ g'a htawˇ le. Ngaˬ hui shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ mvuhˇ teˇ miˬ le lo cawˬ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ maˇ k'oˆ teˇ kaˬ le le ve yaˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ, caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui te k'ai ve htaꞈ kaꞈ, te k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'e ngaˬ hui te maˇ g'a htawˇ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo